Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau ba hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Herbert Reang Bru ni pha YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skangthaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaih phi ou. Tini yo khe salchi snima July bo se sinoi kholpheh broima chung souhphai ye thanngphai ha. Tini jora wo kautma chung khnale naima, sile naima gbangma tong ou. Abo no tini yo sai hnalai mai sing khe ham nai. Khe joto pho no khunju harlaipai ye, brekhe ong thanng ha, bre souh thanng ha, hing ye pah hanglaipai tong. Ada le sinai pho no tong ha, abo khe chung joto si tongmo Gonda toisa ni kautma se. Taoh le hamyama khaoh bai le ongnang si yama ni kaham khaoh bai no phai ye thanng ha. Taoh khe kaham khaoh bai hing phai, phaimo no hing phi sna abo jang khaoh bai ni kautma no sa joto no sai khnari mchu tong phim se. Miya rao wo joto sarui hor rao wo bo chini thoi ye thanngnai ni baoh panda wo, class six ha thoi ye thanngnai baoh panda wo joto pho bichar kaham nai nai hing ye hor wo mombati rao sau ye joto pho nangkhruhmo ni phnuh phi ou. Abo dei khe miya salchi douhma wo uchih ha sorkari ni ching ye lekha kangha baihkhouhmo nuh phi ou. Aboro wo khe bodei khe se ou, nangkhruhmo ni kautma se, je abo thoi ye thanngnai chini Bru class six ha ni nouh brouh no khe bo le rang compensate, sai kau bai hingmo compensate, lakha 6 ri nai hing ye sorkari kau baihkhouh ri ha, lakha 6 brao mai nai. Abo dei khe ye uaingsa ni nouh sau ye hoihnai rao, ruphai ye hoihnai rao, nosto khenai rao no khe ba le joma wo crore 1 lakha 40 lakha 14. Sai kau bai khe 1 crore 54 lakh abo suh uaingsa rao no khe ba le ri nai hing ye sorkari kau baihkhouh ri ha. Hing khe joma wo uaingsa ni nouh nosto ongnaima, nouhthai nosto ongnaima je report wo maimo dei sing khe ba le nouh rzaha nouh kurtham, nouhba hing ye sorkari ni report dei khe ye mai ou. Brao no khe bo nouh rzaha nouh kurtham nouhba wo rang crore 1 lakha 50 lakha 4 bo suh ha ri nai. Hing khe saisi kholpheh bala le district administration ching ye ripai ha hing ye chung khupor maiphi ou. Abo dei khe taoh wo jora le bodei khe no ong ye tong ou. Hing khe miya rao miya khe rao wo gbangma miya khe rao wo gulma jang pho jang pho no khasa khe ong ha, are pho taoh le kaham khaoh bai no par ha phaising lai ye thanng no nai no ma choung ha. Tini jora wo taoh phaing jora wo khupor maimo dei sing khe, tini yo le Gondasora bazar rao pho no kái ye nai, hing khe chini Bru rao tre tre aro kongbara tongnai rao pho no bazar wo thanng nai, bazar thanngmai ha thanng nai, káilai nai hing ye brao sasa ye tong ou. Are ong ba ye hamyama khaoh bai le gbang thanngsing dei ya hing pho no ma choung ou. Hing khe joto pho kaham khaoh bai no phailai nai pho no nang no, are ya khe jang pho jang pho tongnai chánai pho no betha khe kse ou, are pho chung betha khe khali ye tongnang nai jang pho jang pho. Are ya khe bojama le je brouh sahka pho, je thing zaga pho, je huh pho ongphai mi mo ba ye chung bo no khanang nai. Ang khe tre kauthe newspaper keha wo nuhmo khe ba le abo newspaper ni mmung so le tma jama newspaper si ya, newspaper a khai ye post mo ong ba ye. Aboro wo khe bo gulma ongmo wo khasa khe ye skam hingnai rao khe Gonda toisa sam ni Ultasora Kananta Para ni chini Bru phaikta, Ulta Kananta Para ni bai Kalajari tongnaima chini phaikta no hingphi sna, chini settlement kta khe ongnai rao se betha khe ye skang ong ye re ou hing ye abo newspaper wo khe soi ye tong ou. Are ong mi bo le kauphi sei chapai ya. Bo gulma onglaimo wo le, bo nouh huh saolai grum ye bodei khe ong ye thanngmo wo le, phaiktal mang ya, phaikcham mang ya, Bru mang ya, je aboro wo Gondasora bazar area bai abo samsam zaga wo brouh tongnaima chini kongbara tongnai rao pah ha abo nouh huh sao thing yo pho bodei khe ongsing lai ye tham kau se. Are pho aro wo the ye tongmo, newspaper wo pho kari ye the ye tongmo khe ba le chini Ultasora, Kanangta para hingmo bai Kalajari hingmo, Groinang para hingmo, bo keni no se taoh wo khe, the ye tong mi. Aro ba ye bo le kauphi sei chapai ya. Aro ba ye chini aro je Ultasora, Kanangta wo tongnai bai abo Kalajari deha tre tongnai rao pho chung bo no press meet dei rao khe pho chung khe ye chung ong ya ongmo, bulsing ya ongmo rao no kaham khe sakhouh khna ri mai sing khe taoh sisa le joto pho clear khe ong nai hing ye ama chung are khe bo newspaper keha wo le bodei khe no sa ye soi ye tong ba ye tini yo ma sam kau sei. Are pho je ong phinang pho taoh le sorkari pho no bodei khe rang kho poicha ri nai hing ye yachakmo ni karon de ong ha, ong ya de ong ha pho si ya, taoh khe hamletma, hamletma kho bai no thanng ye tini yo bazar rao pho no ong ha hing ye khupor mai phi ba ye. Nrao joto je bo ni kautma no tui ye khunju har ye, hoha hoha saha saha, bre ong ha, bre souh ha, taoh le bre ong ha hing ye sroh khupor ka nachom ye tongnai rao bo panda wo nrao no sa ye ma khna ri kau sei, aro ye kautma le bodei khe no ong ye tong ou. Tini nching le bazar rao pho no bau pheh ye, hing khe chini Bru pho uaingsa pho no abo dei khe bazar mle sa tong ha hing ye joto no sa ye khna ri kau sei. Je nai tong no khakchang koma song khakchang ha.